Lekilal ta vaxuk, kermanotak. Jun mensaje más, jun semana más. Li' xa oyotik ta jchantik bel cha'el uk sk'op smantal Kajvaltik. Ti k'ak'al tana le'e xana' k'usi ta jchantik. Ep nan buch'u oy ti ni duda jeche. Tu ep nan ti nopbenal ti oy van buch'u jech ta snope. Ti bak'ine mi laj jpas ti kanal ti kuxlejal sbatel osile, chijpas ta ángel. Lukas 20. Lukas 20 te chiyalbotik ja' jun verso 35. Ti buch'u staoj k'ot ich'el ta k'ux yu'un ti Jtotike y yak'oj no' sk'ob ta sa'el batel ti kuxlejal sbatel osile. Mi babe cha'kuxejeli, babe cha'kuxejebal staoj k'otele. Mu'yuk xa nupunel. Mu'yuk xa buch'u chak' nupunel. Li' no'ox chka'itik ta anile, mi hermano. Chk'opoj ta nupijel ts'akijel le' ta yut este milenioe. Mu'yuk xa buch'u xnupij sts'akij. Por eso chijk'opoj ta transformación. Li' no'ox ta xale. Jech mu xk'ot o ya'luk ma ti mi chijpas ta ángel. Pe ti preguntane: ¿Mi ch-ayan jxik'tik tajne? Ep buch'u tsjak' ma taj: ¿Mi ch-ayan jxik'tik? Ti mi laj jpastik ti kanale, ¿mi ch-ayan ti jxik'tikone? Chijpas me ta ángel chava'ne. Ep buch'u tsjak' ma taje, mu jna' mi oy ajak'oj vo'te. Mu jna' mi oy ono'ox ch-abtej jutuk ajol o mi sol toj ch'abal, mu jna', mu xakilot. Entonces ta verso 36. Primero laj xa ka'itik mu'yuk la chnupij ts'akij. Te ta kuxlejal sbatel osile mu'yuk xa nupijel ts'akijel. Jutbil me ma k'alal ti mi oy k'u cha'al laj ka'i tene. Ep sorpresa ta milenio, xi'ik. Ep sorpresa ta vinajel, xi'ik to no'ox to. K'alal xk'ot ti vinike ja' to chil yajnil te k'ot ta kuxlejal ek'. Ay kun ajnil, ¿mi laj ata ti kuxlejal ek'e? Laj jta ek', xut xa sbaik. Taje totalmente jutbil ma taje. Len bej burun ta ajol, taje jutbil. Yan tema ma ti mi jpastik desarrollar, li' ta jtatik ilel mu'yuk xa nupijel ts'akijel. Xchibal, mu'yuk xa chamel lajel. Porke chijpas ta snich'on Dios. Chlok' otro jun pregunta ti k'ak'al tanan: ¿Mi'n ma'uk snich'onon Dios? Ja', ja' no'ox sbelal to oyote. Sbelal to oyotik mi laj ono kak' ko'ntontike. Mu'yuk to k'otemotik, jech chal palabra de Dios. Jech chal sk'op smantal Kajvaltik. Ep xa ta velta jchanojtik ma taje, ma' ak'o mi snich'onotik xa ti Dios ne, mi yu'un ono chkak' ko'ntontine, pero mu'yuk k'otemotik. Porke sk'an to, porke ep buch'u chchibaj ta be. K'otemuk xae muk' xa chchibaj. Le'one oy to xchibaj ta be li vinike li antse. Entonces mu'yuk k'otem, ja' no'ox sbelal xa batele, mi yu'un ono laj yak' yo'ntone. Xchibal ma tajone, chk'opoj ta yalab snich'nab. Mu'yuk xa chijcham, porke yu'un xa la este chijpas ta yalab snich'nab ti Dios. Yoxibal ma ti yalab snich'nab Dios ne. Primero laj xa kal mu'yuk xa chnupin. Xchibale mu'yuk xa chcham. Yoxibal ne yalab snich'nab xa Jtotik. Yu'un me staoj k'ot ti sba cha'kuxejebal. Entonces ja' me tana tajone. ¿Mi ch-ayan ti jxik'tike? Chijpas ta ángel ne. Li k'usi ta jam tal anopbenone, mi hermano. Li'e laj yal ángeles. Xkalbot ava'i jaytos ti ángel ne. Ana'oj nan ti xana' xa jun bel cha'bel uke. Pero oy to junuk buch'u mu'yuk sna'oj. Mientras oy pregunta tsjak'ik mi ch-ayan xik'tik o ch-ayan xik'ike, yu'un muk' sna'oj jaytos ángel chava' tajne. Ba jk'eltik Isaías 6:2. Isaías 6:2. Mu'yuk bu chk'opoj ta ángeles, sino ke yan chk'opoj, k'elavil k'usi chk'opoj. Va'one xi, laj tata ilel. Oy ja' sbi li ángel pero ja' sbi serafín. Xka'itik xa ta anil k'usi ti serafine. Xlik ta se chava. Kiere decir seis. Entonces es ke vakib xik' y jech chal li'e. A ti ángeletik taje ti serafine vakib xik'ik. Chib yunixik' tsmak'o yelov, o sea sat. Chib yunixik' tsmak'o yakan. Y chib xik' ta xvil o. Pues entonces tiene ke ser vakib xik'. A ti serafin ne yu'un tiene ke ser vakib xik'. Li Biblia ne muk' laj yal de ke yu'un chijpasotik ta ángel un, serafín chijkom xiuke. Bueno, chajtak'bot ekomi chkaltik ekomi. Ayan vakib xik'tik ek'. Pe mu'yuk jech chal la Biblia. Chijpas ta ángel xi. Laj xa kalbot ti chijpas ta ángel ne. Mu'yuk xa chijnupij chijtz'akij. Porke ángele ch'abal snup xchi'il. Mu'yuk yalemik ta mulil. Y entonces xchibal ne laj xa kalbot, laj yalbotik la Biblia, yalbotik sk'op smantal Kajvaltik de ke yu'un chijpas ta yalab snich'nab ti Diose. Entonces laj xa kiltik ti Lukas ti ts'ibabil komeme. Li' une serafín lik k'opojun, yu'un me vakib xik' chane. A los Hebreos 9:5. 9:5 a los Hebreos. K'elavil k'usi chal. Oy ángeletik ja' sbi kerubín. Y epal ángel un porke li' chale kerubines. Oy la ángeletik ja' sbi kerubines. Mi la t'un ti kerubín k'u yelan une. Oy xik' xtok un pe ma'uk xa vakib un, sino ke chib yunixik' un, ja' sbi kerubín. Entonces li' une vules ato ta ajol k'alal ti Adán y Eva tik'atik ochel ta yut huerto de Edén, ta yut paraíso. Pero k'alal la stoy sbaik la slo'ik ti sate'. Mu xa lo' ta me xa chamik xi sk'oplalik y ja' slo'ik k'otone. ¿K'usi k'ot ta pasel un? Yich'ik jipel lok'el. Yich' ak'el komel ángeles te ta yut ti huerto de Edene, ta yut ti paraísoe. Xvalk'uj sutbij chchabi para ke mu'yuk buch'u x'och batel. ¿K'usi ángelal xana'? ¿Ja' ti serafine? ¿O ja' ti kerubine? ¿O ja' ti ch'abal xik'e? ¿K'usi ángelal xana'? Entonces ochan avil ta sk'elel. Taje' sba no svun Moisés te ta tael. Entonces te ta ta ilel ja' la sbi kerubín. La xchabi el huerto de Edén, xvalk'uj sutbij pa ke mu sut ochel tal ti Adán y Eva. Kerubín xchabi el huerto de Edén. Ma'uk serafín. Ahora chkalbot otro yoxibal ta tos, yoxibal ta chop ángeles. Primera a Tesalonicenses, vun Pablo a Tesalonicenses 4:16. Li' no pojtik ep ta velta. Pero komo ja' tema one tiene ke cha'altik talu. K'alal mi lik ti milenio ok'om cha'eje chvul ta lok'el yech'omal ye Dios, Totil Dios. Yech'omal ye arkángel. Entonces otro jun xk'opoj ta arkángel. Ma'uk xa serafín, ma'uk xa kerubín, sino ke arkángel xa. Y singular xk'opoj li'one, o sea jun jun. Arkángel yoxibal xa. Ep sitatik bu chata también ti arkángel ne. Li'e jujun k'o chakak'bot porke ali tiempo mu xak'bune. Entonces yoxibal xa chijk'opoj ne arkángel. Mu'yuk bu laj yal ta Biblia chijpas ta ángel, chijpas ta serafín, chijpas ta kerubín o chijpas ta arkángel, mo'oj. Chijpas ta ángel. Por eso sk'an na'elek k'usi chk'opoj li Biblia. Ahora li' une k'elavil k'usi chijalbotik. K'alal ti mi avan tal ti jtotik Diose, ti arkángele xchi'uk strompeta ti Diose xvochochet, chyal tal ta vinajel, ti buch'u animaetikone, buch'u vayemik sbek'talikne, ba'bech cha'kuxi. Bueno, li k'usi ta jpastik, ta jt'untike ja' ti arkánjele, a ti anjeletike. Li'e oy k'opoj jun arkánjel. Entonces yoxibal un, a ti yoxibal tana li'one, ba jk'eltikel a los Hebreos 1:7. A los Hebreos 1:7. K'elavil k'uschel, li'e ja' me sk'oplal ti anjeletikone. Yaj'anjeltak ti Diosone xpas yu'un mi jech sjol yo'ntone oy sbek'tal yu'un. Y xpas yu'un ti mi jech yo'nton ti Diose. Chpas yu'un ta ik', chpas yu'un ta espíritu. Y jech yo'nton ti Diose, hasta sministrotak xpas yu'un ta leb k'ok', llama de fuego xi li'e. Xpas yu'un, claro que xpas yu'un. Laj xa jchantik la ocasión pasada, Pablo, Felipe y ch'ay xa xka'i buch'u batsuk ti june. Pues pasbatik raptar k'al yak' ich'uk vo'e. Ch'ay k'in xi batel, ja' to e jot-o xa lum vo'oy. Entonces mu jecheuk ts'ibabil la Biblia, yu'un melel xk'ot ta pasel. Li'e ja' ono'ox xchi'il ta jk'eltik porke lek ya'luk jpastik ahorrar tiempo. Pero bueno, jk'eltik Salmos 104. Ko'ol xk'opoj xchi'uk li ja' xa te la sk'el tal ti laj xa kiltik ta li' ta svun Pablo a los Hebreos. Ja' la sk'el tal li' ta Salmo 104 verso 4. Ja' ono'ox ti Diose xpas yu'un ti yaj'anjeltake, xpas yu'un ta ik'. Li' ta Hebreos laj kiltik xa svun ti Pabloe, xpas yu'un ta espíritu. Li' chale xpas yu'un, el que hace a los vientos sus mensajeros. Li'e chal mensajeros, le'e chal ángeles. Mi jamanopbenne ke ta likel ta jtatik ta batel ta k'elelne. Mensajero puede ser hasta jun vinik k'alal lek chich' batel sk'op smantal ti Kajvaltike. También y k'elo k'usi chalbatik segundo, a sus ministros, pues xk'ot jun vinik. Ministroe xk'ot jun tunel va'lej. Y Kajvaltike jech yo'ntone xpas yu'un ta leb k'ok' xi. Entonces ángel mi lijk'opoje, ma'uk no me jtos un cha'e, ep ta tos. Ahora k'opojkutik aba jutuk ta ángeles vo'ne. Chik'opoj ta vo'ne. Yu'un xa k'otemik ta pasel. Ba jk'eltik sba svun Moisés 16. Ja' jun kapítulo 16, sba svun ti Moisese. Ja' jun kapítulo 16 ta verso 7. Mu jna' mi xvul ta ajol ti Abrahame, snup xchi'ile ja' sbi Sara, yu'un ni mosove ja' sbi Agar. Pero laj yik', ta kaxlan k'ope ja' concubinato. Entonces laj yik' ti Abrahame, pero ma'uk chotol xkom ta rextoil. Por eso xujbil bat Agar, xujvan lok'el Sara. Ja' mi ti ayan yu'un olne mi li' chotol oy yik'el. Xkom ta rextoin banomil ma' li yu'un ole xi un. Tiene ke la stak lok'el. Ja' tana li' ne verso 7. Ja' ti yu'un Agarne lok' xa batel un. Xujbil xa lok' ta na un, ta osil un. Chotol k'ot un, svul yo'nton ta jun yavil vo', jun pozo, buy ti slupik vo' yuch'ike. K'al te chotolone vul ta lok'el jun ángel. Chi'ne ta lo'il, chi'ne ta lo'il te Agarne. Te xak'el batel ta yolon k'usi albatun. Pero lo importante k'usi xakalbot li mensaje tana li'one. La xchi'in ta lo'il Agar, jun ants, la xchi'in ta lo'il ángel. Y ba batkutik mas te onox ta mismo primer libro. Ja' jun kapítulo 18. Capítulo 18, primer libro de Moisés, desde el verso 1. Va'ne xi, Abrahame chotol tsk'ixnaj sba ta k'ak'al. Te ta yuni na, k'ixin la lek ti k'ak'ale. Stoy xch'a ti sate xi ta verso 2. Oxib viniketik tal ta stojol. Angeletik. Ti ta 1 chale apareció Jehová. Pe li'ne oxib ne angeletik. Ti oxib viniketik ne, stuk'il xa la tech k'ot ta yuni na yil ti Abraham ne. K'alal la sta ta ilel ne, anilaj batel, a xch'am tal ta be. Spatan sba ta banomil, ja' jech sna' xch'am sbaik ti vo'ne. Spatan sba ta banomil ti Abrahame. Mi oy ti ich'el ta k'ux, oy jvu'lanel avu'unike, ochanik tal. Mu me jelavel xajelavik ti ta jnae, yu'un me ochanik tal. Ta jta ta ik'el ta anil jut'el li vo', poka vakanik. Chotlanik, kux avo'ntonik li' ta yok muk'ta te'e. Y la xch'unik mantal ti angeletike, chotijik. Mientras ta jchapan ve'lil. Teke, ants Sara, chapano ve'lil ta anil. Chapano, meltsan avot. Stak ta anil smosob ti Abrahame: milbun tal ali kotuk vakax ta anile, nene' ch'iom vakax ta anile. T'ujbun tal bu lek ta jmeke y chapano. Xch'unik mantal. La xch'un mantal ma' smosob ti Abrahame, la spasik ti ve'lil ti'bol ch'iom vakax ek' ne. Smeltsanik mantequilla, smeltsanik leche, xchi'uk ti ni vakaxik, ch'iom vakaxik one. Meltsaj yu'unik un, k'al meltsaj one. Slechanbe un o spachanbe un. Ta stojol ti yoxvo'alik k'ot ta lok'e stojol ne. Tey ve'ik ti ta yolon ti te'e, ta yaxinal ti te' buy tskux yuni o'ntonike. Y ve'ik un xi. Entonces ve'ik yoxibalik ti angeletike. Y ve' ti Abraham ek' ne. La xchi'in ta ve'el. Entonces bien akan xakalbot. Ma'uk xa me chik'opoj ta serafín, ma'uk xa me chik'opoj ta kerubín, ma'uk xa me chik'opoj ta k'usi yan ángelu. Ma'uk xa me arcángel, ma'uk. Li'e ángel. Ep ta Biblia ke k'ot ta lok'el ti ángel ta stojolike. Ta 19 también. Jun te kom ta stojol Abraham, la xchi'in ta lo'il. Chim bat ta stojol Lot. Ta 19 k'elavil yalele. Chim xa te k'ot, jun kom ta stojol Abraham. Ja' jech la spasbe ek'. K'usi la spas Abrahame, ja' jech la spas también ti Lot ek' one. Sole mi la ak'el yalele. La sa'be tal vo' spok yakan yu'un, smeltsanbel sve'el, ve'ik ko'ol. La xch'amik ti yajvu'lalike. Taje Génesis 19, yakalotik sk'elel. Ba k'eltik ta 32. Mismo libro, jun kapítulo 32. Buch'u xa sk'oplal te yu'un? Mu jna' mi xana' ti Esaúe, ti Jakobe sbankil yits'in sbaik pe la yut sbaik. Según chal ti Esaúe toj chopol ti kits'ine. La spojbun ma' ti jbankilal keremale xi. Pe Biblia chale mu'yuk la spoj. Sino ke ja' la xchon ti Esaúe, la xchon sbankilal keremal ta jun plato ve'lil. 32:1 xbat te chalbotik. Pe jan ta k'elbot el verso 1. Va'ne k'alal xa cha'i yich'eli chich' milel ti Jakob ne. Yu'un me la spoj chava' ti bankilal keremal. Yaloj ti Esaúne, yaloj la me pojbat, pe mo'oj, ja' la xchon ti Esaúne. Xi' pobre Jakob. Jatab batel. Bat ta sna yu'un ijun tot. Jali jun. Porke epaj xa tal yalab snich'nab, mu'yuk k'eloj jayib jabil ti sk'ej sba batelne, yu'un me chich' milel chane. Pero tiene ke sut tal ta yosilun. Sut tal ta yuni na un, ep xa sutik tal chik yalab snich'nab, chik snup xchi'lu. Xbusetik xa sutel tal ne, pe xi'emu. Pe tsmilun ma' jbankile, xi'u. Yak'be smoton, xak'el te ta yolone, yak'be smoton, te k'unk'un xak'el ok'om cha'ej. Yak'be epal matanal. Yich'ojbe tal epal matanal. Babe yak' jelavuk ti yalab snich'nabe. Babe yak' jelavuk entonces ti un oletike. Tey chal ti historia. Patil to tal ma' ti stuke, yaloj xa mi chich' milel yu'un ti sbankile. Buch'a ta mu'yuk. Pero li k'usi ta k'el ti tanal ine, 32:1. Ti Jakob ne, va'ne, bat un ti ta yuni osil ne. Ti ta yuni banomil ne. Ti bu komem ti stot sme'ne xchi'ik ti sbankil Esaúne. Sut tal ti bu jatab to xbatel ne. K'alal yak xbein, yak chanab ne. Ta be vul ta lok'el, lok'ik tal ángeletik yu'un ti Diose. Chi'ne ta lo'il ti Jakobe. Entonces jech'o xal un. Te ta yolone chal skotol un k'u yelan, k'usi laj slo'iltaik. ¿Sí? Te chal un k'u yelan lo'ilajik. Ahora k'eltik batel más, Jueces. Ep xijlo'ilajo. Pero slajeb chbaj k'eltik Jueces 6, xlik ta 12. Chijk'obotak Gedeón. Ti Gedeone jun ajvalil. Ti Gedeone oy skontra. A ti skontrae ja' ma madianitas. Entonces, pero mu'yuk me k'usi chopol spasoj ti ajvalil Gedeón one. Por eso chi'ne ta lo'il yu'un ti ángel ne. Verso 12. Ti yaj'ángel ti Kajvaltike vul ta lok'el ta stojol Gedeón. La me jkal un, yo' chvul ta lok'el ti ángel ta stojol ti vinike, chi'ne ta lo'ile. Ja' to mi melel sk'eloj sba ek one. Ja' to mi melel chak' sk'ob ti j'almantel ek one, o ti jch'unolajele, ti buch'u lek tspas batele. ¿K'usi laj yal ti ángele? Takbil ital yu'un Kajvaltik. Li'e mu'yuk la me jipbilot, mu'yuk la me tenbilot, li' la me achi'noj ti Jtotike. Entonces es ke jun vinikot avak'ojbe yipal. Jun vinikot chavak' telel ti oy yipal avu'une. Ja' me chtun ta natajone. Y mi laj t'untik batel k'u yelan jun vinik o ants ti esforzado o valientene, yu'un me ch sk'el sba ta lek skotol. Yu'un me ch sk'el sba un, sk'eloj sba ti para ke yo' xchi'notik ta lo'il. Pa ke vo'kotik uk también spatobil ko'nton ti jech kich'tikine, mu me buch'uk noxu. Na'o me, mu me buch'uk noxu. Ahora li'one la kiltik xa ti ángeletikone. Ya para ke mi jam nopbentikone. La vak' kuenta oy jaytos ti ángeletikne. Ya para ke xlaj xa batik ko'ntontikone. Ba jk'eltik avil Apokalipsis. Ali Apokalipsis lajeb libro, ja' jun kapítulo 21, ja' jun verso 12. Xi chi albotik 21:12. Chik'opojotik bel cha'beluk ta ach' Jerusalén. Nueva Jerusalén, según ka'binoj chalike. A ti Nueva Jerusalén jun laj mek'ta teklum, kalletik xala. Biblia chale mechuk. Biblia chale ja' jech natil, ja' jech taylej, ja' jech jamlej. Kuadrado. Pero mechuk chalik xka'i. Bueno. Yu' stukik ti mi yu'un jech chalike y mi jech yilojike. Vu'une, a ti kuadrado kiloje, mi chak'an chak'ele, te ta 21:16. Pero no, por vu'une ta jk'elbot no'ox ta 12. Y chikinta ava'i, yu' chikinta tiku. A ti ach' Jerusaleme oy smuroal, muk' y toyol. Ti ach' Jerusaleme oy 12 sti'. Y ta sti' ti t'ali ti ach' Jerusalem ne oy 12 ángeletik. Te tz'ibabil sbiik. Na'o melek un, ángeletik, mela te tz'ibabil sbi. Li' chalone, a ti ángeletike ti sbi te noch'ajtikune ja'ik me ti 12 tribu yu'un ti Israele. Entonces kada tribu, kada líder ja' jun ángel, ja' Israel ch-albat ti buch'u spasoj enkabezar kada tribu. Y yo creo que ana'oj xa buch'utik ti jujun tribu sbainojan o jolil bankilal jujun tribu, yo creo que xana' xa. Mi mu'yuke, pos, noj ta Biblia ta tael, t'unabil lok'el k'usi sbiik ti 12 tribue y k'usi sbi ti jva'lejetike. Tiene ke ta chata. Y li' chali'one, a ti ángeletike ja' la 12 tribus de Israel, jujun te chlok'anuk talun. Ja' ti joliletik ne, ti bankilaletikone. Entonces ángeletik ti líderes, va'lejetik yu'un ti jujun tribue, ja' xi chal la Biblia. Y oy to yan, ya ke oyotik ta Apokalipsise 1:20. Ya con eso xlaj ko'ontik, ja' no mi jam anopene, ja' no mi jam yayobil avu'une. Mu jna' mi xvul ta ajol vukub kandel, este jun kandelero ja' no vukub sk'obe. Klaro, li'e jun profecía también. Y ti mi lat'un batel ti vukub kandeleroe chk'opoj ta Éfeso. Li'one buy k'usi mi xijchi'otikone. Li' chal ta 11 mi chijk'opojotik ta vukub kandeleroe. Ja' la entonces Éfeso, Esmirna xchibal, Pérgamo yoxibal, Tiatira xchanibal, Sardis yo'bal, Filadelfia svakibal, Laodicea yukubal. Pero ¿bu xkom tana taj une? Te chata ta k'elel ta 11 ti iglesiaetik taje li' ta banomile. Le' la ta Asia oye. Asia one le' ta oriental. Le' ta lok'em k'ak'al li' ta sba banomile, munuk ok to bu yan oy. K'elavil ta 20 one, ti ta vukub taj ti iglesiae, ti templone, jujun la ángel te oy. A ti misterio yu'un ti vukum estrellas lata ta k'elele. Ja' me vukum kandelero de oro y vukum estrella. Ja' vukum angeletik va'ajtik, jujun ángel en cada iglesia. ¿Buch'u tana taj une? Si ta banomil chka' ti templone, ta banomil chka' ti iglesiaone. Ja' ministros, anciano en la iglesia, en cada iglesia, ti buy yu'no' melel sk'eloj sba xchi'uk sdoktrina, sk'eloj sba xchi'uk santidad, sk'eloj sba tuk'ilal spas batel ne, mu me skotoluk u. Mi mu'yuk lek sk'eloj santidad, mi mu sventauk sba k'u yelan xch'iel sk'opojel. Mas to mi ja' no' tak'in svoloj o li ch'ulnajele, lek ta alele, ma'uk ministro, ma'uk ministro yu'un Dios, ministro yu'un tak'in. Bel ta alele. Entonces mi chak'an, mi vot ancianot, chak'an chakom también ángeles k'u cha'al chalbotik tana li', en cada iglesia one, k'el adoktrina, k'el santidadtik, k'el jbatik para ke lek xk'ot lok'el skotol un. Pero mi oy no' k'usi jk'elojtike ma'uk me ak'oplal. Mi oy no' k'usi jk'elojtike ma'uk me jk'oplaltik. Ojala ke baluk ava'i y ava'ibe sjam smelol. Ti k'alal laj ko'nontike, ke bueno, te lava'i sk'op smantal ti Jtotike, ti Kajvaltike. Bel cha'bel sk'op Dios, Dios xak'botik bendición. Lekilal ta vo'xuk.